Bisimilahi. Faraja'u. Allah hay illa halan moxon konno da. Ke waxati i ɲa xa moxo. A tungu tungu a ti jama ke su sagi. Ila anfusihim. Katta duya ti haqiren do simmayenga. Faqalu. I ti du noxondi. Innakum. Ila ke koy du noxondi. Fa Qur'ana gande serendini. An ga na himbe kan noxondi. A waxati aw ken sereni. I ti du noxondi a janka jankanku. Antum. Anku. Azzalimuna. Ya ga waga du toron koy. Annahu batu. Hari aranta toran baki duyi. Hari aranti toran danan koni konni bil ahara. Ja o kuma no du tampindi de. Be Allah ti ke yanka be su noxondi. Ke yanka be su noxondi. Ibrahim rawatu ke yanka ne maxa. Anda yanki noxondi ka in kata konni. Allah ti ke xoni yanka be su noxondi. Nka i ma kata konni de. Allah ti summa nuksu. Summa nuksu. Summa nuksu. A ti ken palle maniya. I su sagay yonkolan kamma xari ni tilla sagay yonkolan kamma. Yani i sage katta kahiraxunga. Islamaxu ɲeni kanan digayinga. Kiɲeni nan tere. Ala siratin mustaqimin sawiyan. Allah wa Muhammad no Qur'an ri mu'minan do kahiri i tere moxo i bati moxo. Awtini kahiri yalli kendo yemme nan bana hal yastawi man yamshi ala siratin mustaqim. An ga nde islaminga an ga kuma nan tere an tere moxondi an tanun billi kamma. An ga nde kahiringa. Kafiri munakkisan. Ana komi a ga yi yimme ɲa kamma o yimme o te hulani wodi yimme ŋa. An ga ŋa yimme kamma. Ken ko ni kahiri ŋa. Kahirin di tan kamma. Bira kebe Allah gari sagandi. Kata kahiraxunga. Aywa kebire ŋa a rimba kuto summa nuksu. Ken palle ni i ga ra himbe koy du noxondi. I giri nan sigi i kilenŋu killen kamma a toxo indi ga baneya. E ja ko wo du torono koy. Himbe nta sehene. Aranta tora ɲontono aranta xere futuno. I ɲiga giri nan sigi tan kamma. Nga Allah ma ken kanina de. Summa nuksu. Allah ri sagi yonkolanun kamma xari. Bismillah. Laqad alimta, i ti wallahi Ibrahima an ken da tu tigi tigi. Nanti ko bore no manya. I ga wo sehene. An ken tin oni tirni kammo an ken nga tura da sehene. A sagon kite. Kimen hujja sigindi kamma. Amma ina famu nan tubi a sagon ma kite kendi. Ibrahima ti dangane. Afata'buduna ma. An kun go dugene ke konni. Ago dugene ho batunu. Min duni. Na kenya Allah tanai. Anta katangun nana harbane. Wala yadurrukum. Aranta kataga torno harbane agama batu. Ago dugene kenyana. Uffin. Motiye. Lakum. Ke ŋangu ndangani. Walima. Ado ho ndangani. Ago ken batunu gilli Allah tanayi. Axanta haqirene nanti ken ta xaba batini. Anta soroni yimme janko anke. Aranta toran baki du janko anke. An ku ɲimme axa mutintenni. Arangi gulli atimen buguntenni. Ke Allah an siri batini. Xeeri ŋa maxa. Awa kinni komunga. Na tora ɲonto baki komunga. Ayana ken dabarni. Kendi xarona ken batu. Bismillah. Qalu. Ibrahima soru i ti mani. Harriquhu. I ti me dangani xara Ibrahima kebbi ti yimbenga. Wansuru alihatakum. Kada ga borun dema. Axa ndani fa'ilina kinya ngundane xara kinya dabari. Qad akhadhahumul hamiyya, hamiyyatul jahiliyya. Hasanden di kita. Samuntaxun pasanden ŋeni. On kahu o tongundo gare o maxa boxe o no kitenkini me. Ya kira kajum bondi de. Duna ta wuce kan ko man hajum bondi. Al hamiyyatul jahiliyya. On kahu o na meriga. Digan sire. Nga o tongu o gare o no o na su hasa digan bure. Allah ti o na me dema tongunya kama o na me dema Allah kandin kama. O maxa me dema garen kama o maxa me dema hoburen kama. Me demanden koni nga moxon su di moxon su hede. O kiyana hajum bondi li gannindi o har lenga hajum bondi. Kome toxodo Allah halle. An ga na me deema Alla sabu da, Alla n pindi, a me deemanden soro. An ga na me deema doro, a ɲa moxo wo moxo, Alla n pigaye, me deemanden bono. Bisimilahi. I na suwan ka humami. Na yimben kata bangen suya. I na Ibrahima siti. Taw mo aburen sawura, i ma kata sirna di. Iblis al-la'in, awa a yille xari na li. A ken koni, a Alla ko mun ga ndey masiba ndi waxati wo waxati. Ay me ba xurayni. I konta sirna di, yimben kumi, a ya li xaramundi hereya. I ga toxo halle moxo be na sera, a da ken peren ko iya. I ra dabari, na situ kopen kama, na wara da sitinde na sir katay. Ibrahima alayhi salatu wasalam, o Alla da deema. Alla da deema. Ke waxatin ŋa, hon su ka humante, ho wanta ga woy. I su ka humante, ka mundo ŋuɲe, malikanu taga ho, a su i ra kambane wara Alla i domi. Annabu adamare men no jinna ŋa. I su ti mani, o kama, Ibrahima na mi ɲange ɲe, i wa serni yimbendi, komen ta maxa ŋuɲen kamma himbe ga wa n bane na wullenki ma bane. O dunge mundu na maxa, o na deema. Alla xati su da digan bane. A ti a xara ko moxo be ke ɲeni, minjangen tinke a Ibrahima halle, ke biren ŋa kamanen ta Ibrahima inke halle. Ŋo dungina ga da hibane, xara munda yimme maxa, ti yalli a ga na deema wa, tinke dunga ga da a ke ŋa na dungi. An da dungi himbe da, ken kama na deema. Nxa a ga ma duniya ga da, ke biren ŋa, xara hin toxi n ke maxa, n ke a na moxon tu, n ke a me ɲangeni, n ke a komeni. Xari n da haybe. I ra riga, hohondi moxon ko, Ibrahima Amadu, hohondi moxon ko Amadu. Keta, i ra lamuru kete, worna seri hinsu ɲeme, a toxo na seri bane. Kammen ga wo malika be maxa, ken ti Ibrahima, Alla da jin xari hinke. Alla ti an da lunganda na yimben kari. Hanken malikalli, Alla da hanken xari hinke a Ibrahim. Alla ti an da lunganda na hanken girdi na su sanke sisa. Ibrahima wotine su da, malla haxay de. Alla wi ŋa sana, wasa hon suro kinga ɲa Alla. Keta i ra sera di, a toxo a ɲireya. Ken paxati a ti tongu bati tunkanta maganta Alla. Sennaxu ŋa nda Alla, tigande ŋa nda Alla, marande ŋa n kiɲa da. Malikan da gemo Jibril, a ti Ibrahim, n ke ni Jibrilu yayi. Haju yuwa maxa wa. Aywa, a ti ginda nga woro katanke ŋa, hajun di maxa na kanda, kenda ɲa aw kamundu ŋuɲen naxa. A ti basi nda di, ko an kama ɲaga sa. Ibrahima nda da, na ɲaga mani. A ga wi moxon tu bane, ke ŋi nge wasana ɲagandi, an ti moxon tu wa. Ilmuhu bi hali yakfi an suali. Ke waxatin ŋa, Ibrahima yimme xoni, a ma a mundu ti Alla ni kisindi, a ma ti kome xada, Alla ga dunge komu bera taxanda dunge ti kun ni kisindi. Hon suɲa sa, i wo yimben kalli, i wo yimben kalli, i wo yimben kalli. Xisa gumu ŋotini ti maganta xisen bane. Ti ken sabuda, Alla faren ti sere be ga nda xisen kari, ti guma haka haraŋa, kame ko sere wo sayenanda. Hillandi ŋa na kari, anta kame bakka. Sikkandi ŋa na kari, ken xanta hillandi mbarajen bakka. Yani ken ŋureni, maxa sigi xise nan tilaŋa, an ga na wari bane, an na kari. Ti a sabun kite ke. A ri ke moxo di, xa a ga ri hinto Alla be maxa, ke Alla wono de. Malikanun da gemu killen di ti Alla yamariyen ŋa, na ri ga ti xulinŋa ti Alla yamariyen ŋa. A mari tote sendi, a mari xenu sendi. A ga wo kiɲene senŋa, ken da ni yinbe ke noxo, ji liŋen bugadi, na florunu senu ndari, a da kabanan kalitenu. Malikanun li ti doroken ŋa baka arjanna, na li ti talla gillen ŋa, na tapinu mbayi, na taxundi tallanu ku kamma. Malikanun li nan taxa tate na masalandi, kide ma kitano. Wosini Ibrahim, an kamantin na kanda ti yinben ta i ke xananun toron. Ibrahima ɲa laxamini, a ti ke ŋarintaxundi, a ŋa tara wun kita. I ma lunŋoye kita nan xoto, i ga ra wucce be ɲa yinben di. I ŋarintaxu ke noxon di. I ga ra lunŋoye be kita yinbe ke noxon di, i ma kita hina, ni toxo duna di. Parce que a go himbe ru kamma, a go himbe walli, a go himbe yigana, himbe ga xannen ŋa, a su bugu arjanna yadi. A su. Kuwatayi Namrud, kiɲini kahiri be, a ro kingara meyi. Na toxi i kammundi, sanga son kamma, a yaxo Ibrahima. Alla ga ra moxo be ɲa da, a ra wari ken moxo yadi. A ko a go naxondi, tapinun kamma, tallanun kamma, jindo florunu, a ra wari ken moxo di. A ti Ibrahim, a ra ɲimi. A ta ɲa xa moxo, a ta ɲa wo himbe ke ɲani de. A ti tonŋu tonŋu, an kaman be laniyen ŋa katarono, an do ke yinbe naxa. Tonŋu tonŋu an kaman xoren ni ja. Alla wo baka, a ti Alla wo baka. An ta kanna an ga nda giri yinbe ŋa an torono, a ti ayi. Ibrahima giri nan tere mago baka. A ti Ibrahim, n ga ra yugo be wari taxuna an tatte, a da an suwo gidduya, ken ni koy. A ti ken ni sirahu malikanɲe, n kamanda wara katiŋa le xire mbuyiŋa. Namrudu a ti Ibrahim, harsa, ŋo a munda na hoy go dabari nindu tintondi katan kamaŋa. Na sabu ɲa n ga ra wari moxo be, an ga bara honsuyi ma bane. A ga ra n dema moxo be na lane be koy, ken sabuda n xaw hoy wo dabarni nindi tintondi katay. Nga munda n wujun naxati na xurusini Alla sabuda. Ibrahima tada a tara nga nda kenya. Nge kaman pamminta nga, a haminta n sadaka nga. Ma n garo n ke dina ɲa di, nan xalle ke toxono. A ti Ibrahima, lantin pankan toxono de. Nin pankan toxono, lanta ken dabar. Nxa a na riga wo, a ma riga wo, ŋa ɲana. Wujunu naxati na, Namurudu da korosi Alla da. Na Ibrahima gara ko mo Alla hamintay. A ra wa kapa maxa duna di, laxara ko nan tari bana sonata. Kisi mpiti wosiri. Wa kisi yan kata di zafarani. Na zafarani kisi nta munda. Ho kulle anta ken ka munda. An ga nda pon tegati ho kulle na baga kulle mbi ne ma dara kulle ngara kam anta ken munda. Wa kisi ko kanunte. I wotini allungunten ni. I wotini sahin xana way. I kuskon na kamarandi. Bismillahi. Alla ti bira kebe da siri yimbendi o kudali. Ya naru, yimbe sa lemaxu ya yimbe. Kuni, an ken nan xusa gaɲa murayya ado kisiyeya Ibrahima kamma. Ya. Yimbe ma har bani bi Ibrahima di anda bu i gara siti ti himbe no ra kumba ne abi. A mureyem a tawyem bugay na toxo a xurayem bane pe. A ga n pagananti, ala Ibrahim, yimbe may sere bine xadi. Ngati ala Ibrahim, awde Ibrahima yayi. A ga n pagananti, wa salaman, a murayen kan Ibrahima halakini. Nga muray be gani, kisiyen go muray be. Alla ganda himbe kotta ka honda bane, innama amruna. O hingan kebe, onda himbe lamuru ngati ɲa bane a wo ɲana. Na ga n pagananti Ibrahima, yimbe may hobine xari. A ga n pagana kisiyen ko muray ni Ibrahima halakini. Bismillah. وأرادوا كيدا. Ani kahirinu kuda hi bure xore lamuru. به. Ti Ibrahima nay suan ka huma me jamanin su na bi ila kenya lamuru. فجعلناهم. Nga odi yanya. الأخسرين. Himbe gan kasaranta. Kon perdi i suandi, i naburendi, i takendi, i kun. ونجيناه. O da Ibrahima kisini. ولوطا. Anna Luti kan janen xara. إلى الأرض. Aywa. Awra Luti xa ki katta ŋuɲenga, awa ŋuɲen be, o gara xeeri nga wonni ke ŋuɲeni, awa taga honu nda keni mina Sham. Ibrahima a xi golle me Haran, kiɲen Luti ya. Daga ora ken xa ki, ande gamuni katta nunga. Ibrahima a xidanta nuɲe Harana wono kinna a, a xoxonenga. A gira xa ɲino ken toxoni Naxoro. Bo Harana ni hilloye, Harana al akbar, aro Harana asgar. Harana xore, mo kenni a habatugune. Kelle meɲani a yaqe Saratu ya. Kelle ɲaxare ke ay me yaqe ke ken toŋondi. A xigo kere men xa Luti hen toŋondi. Kiɲan kahu Ibrahima, Ibrahima gati, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Luti yan kahay a da yaqe ke ya debe ŋara. Ibrahima yanka a Falastin, Luti dangi kata Shazuma ŋuɲenga, al mutafikat. Bismillah. ووهبنا إسحاق. O da Ishaqa kini. له. Ibrahima ya gati lemme, ken qisan dangi Safati ni ma worne ka. ويعقوب. O da Yaquba kini. نافلة. Kinni aywa lenjidinte lemme lemme. Ay me, a di renme ke di kismare. O di suɲa. Allah ko musre. O da Ibrahima di sogoruɲa. Dinan kanan konga. Aywa, i wo serun kandana. Ku yamariyenga Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Bismillah. وأوحينا فعل الخيرات. O da xeerun gollen parenaxu. إليهم. Katta Ibrahima di renmu kuya. وإقام الصلاة. O da sallen siginden parenaxu katiya. وإيتاء الزكاة. O da jakka kiniyen parenaxu katiya. وكانوا. Ibrahima di renmu kunya. عابدين. Batami. لنا. O ku dangani. Ku ya kwani xeeringa. Sere xeeriɲa, an nan salli, an nan jakka, an na Allah kumu gankawo. Allah tida kiyanya Ibrahima di renmunda. Allah faranyu matunu, ya kare to gel. Amma koni hina sallen palle. Salle. Bismillah. ولوطا. An na Luti janen xara. آتيناه. O kuda Luti ku. حكما. Ayo, walangalainga. Ande digamunu a kiten kutunu na walangala. O da Luti ku tuwaxuya. O da kisindi gilli debe dunkonu ngollenga. Debe dunkonbe i gaɲi golli buri buri bure ngollini. A du golli bure a gabe ɲi. Yugo do yugo. Nan sanga ti kampi honun ŋa. Nan gullandi a wa ti bununde honun ŋa. I ɲi ke dabarini, yugo do yugo ken tuwinten ni, nan sanga ti kampi honun ŋa, gammanu ŋarami, xurxurnu ŋarami, ken di tana, nan taxu na ken pay, na goren saxondi himbe nda kata. Aywa, i ɲi ken dabarini, ken ni ya na ken xa joppa. Bununde, sere be nde dangini, i na gullan seri himbe gullan ŋa nda kita ken ɲa honi. Aw do ken ɲi, na gullan seri himbe ga nda kita, sere be nde dangini ko honi ke. O na gulla himbe gullan ŋa nda kita ke be da ken ɲa honi. I ɲi golli bure ke dabari ken kamanen ŋa. Ken ɲi gollen ŋa. Wa a do ken tana, hankan jambiye, na hankan jambi jamandi, na ken ɲa hi sanga bugunte, na ken ɲa hi xore, ya na ken xa dabari. Aw gilli fasixaxu ŋa, a di samuntaxu ŋa. I na muso ɲa, na mehiriye ɲa hankan jambiyen di. Himbe xallen xannen ŋa nda xoro moxo siri. Walma himbe nda kata ho gabe ɲana moxo siri na toki, toki, toki me, ɲen kamanen tuga. A golli xalantaŋu baane. Alla ti n xa o ra Luti kisindi ke su ka humanten ŋa. O ra kisindi ke su ka humanten ŋa. Bisimilahi. إنهم A di Luti serun ŋa, كانوا i ɲa, قوم سوء i ɲa bone seru ya, فاسقين i ɲa dinan bakani, i gollen po horo killen ta me kitana, a do hakiran ta me wutuni gollen su, قوم سوء. وأدخلناهم O ko da Luti rondi, في رحمتنا o hinnayen di, إنه anna to Lutu, من aw gilli الصالحين komo surunganu. ونوحا Anna Nuhu hinjanen xara, إذ awa bire ɲani, نادى Nuhu ga gangundi. من قبل A ra duwaw ɲa, ke ɲa kusu kane, Nuhu xasa kusu. A ra Alla ɲaga, Alla nga ɲagana. Maxa anna ke amundi kahiri toxo ŋuɲendi. Burla ke texana toxadi. Simme ken baxadi. ونصرناه O ko ra Nuhu dema. فاستجبنا O ku jabindi, له Nuhu dangani, فنجيناه o da Nuhu kisindi, وأهله a da dunkono hurendi. من الكرب O re kisindi sunon ŋa, العظيم i ngani suno xoren ŋa, i ngani jintoken ŋa. ونصرناه O ra Nuhu dema, من القوم na kisindi xonnun ŋa, الذين yemmu benu, كذبوا kazabu, i ga garankutu, بآياتنا to ko ayanun ŋa, إنهم anna to Nuhu serun ŋa, كانوا kanu, i ɲa, قوم سوء i xa ɲa bone seru ya. فأغرقناهم O da Nuhu serun tuɲindi jinni أجمعين ajmaina i sususu. وداود Anna Dawuda hinjanen xara, وسليمان a do Suleymana hinjanen xara. إذ Dawuda a ra kame sine kita. A ro Musa naxa kamu karagi, a ro tandumi do sino kabi. Musa n xasa yi ti ken ŋa. Xonu ti a ro tanɲere do kabu. A renme Suleymana ken xa bire. Tankarage a do sino kabi. Suleymana do Alla faren naxa wujini a do kamu ɲeri sine. Ku xibaren kada Qur'an di Alla fare. Bisimilahi. إذ A di biren simma. يحكمان Suleymani do hawa Dawuda i ga kitini. في الحرث Soxohon xibaren di. إذ Ke ɲa bire ɲa yi. نفشت غنم القوم Serun dabanu nga bonondi. فيه Awa soxohon di, wuron di, naganan ta i, i porogoto. وكنا A ti o ku tun ŋa ɲa, شاهدين o ɲa sedanun ŋa, لحكمهم i kite ke dangani, a ma ɲo ku halle. Suleymana a do Dawuda i kiti. ففهمناها سليمان Alla ti o da Suleymani ya famundi kite ke moxo sirenga, ti jitihadinga. Dawuda yani a ni mimenga, wala wahayi ŋuɲena katay. Nga Suleymani jitihadi ken suro. Kibringa Dawuda, a di annabi ɲimaxu, a di saranaxu, a sage kata Suleymani xallenga. Bisimilahi. وكلا A ti Dawuda di renme Suleymani, آتينا o di su banen banen ku, annabi ɲimaxunga, وعلما o di su kutuwaxuya. O kana وسخر ɲe su kamanteda. Dawuda alayhi salatu wasalam. Dawuda dabanun tila wurondi, i ro soxohondi, i ra bonondi, i ga ri kiti. Dawuda ti soxo hukumenda, dabanu ŋutu. Kebe a daba gumen duron toxo. I danginte, Suleymani ti, a ga kite ɲa xa moxo. Ayi, ti kiten kuti. A da dabanun kini tegumen ŋa. Aywa. A ti moxo yugo yi n ke maxa. N ke xoni n da yi, ken nan pinnanta a ga suda dina ke. Awa, Suleymani da ke mugu, Dawuda da ke mugu. A ra xiri, a ti lemme, n da mugu ti n da kite be kutu. Aywa, tan ti da moxo yugo wa maxa. An ke ŋa n da yi, amma ya ɲana kundu, ken nan pinnanta i suya dina ke. N ga ɲaagana ti annabi ɲimmaxun ŋa, a do saranaxun ŋa. An na ken pi, an na ken kinda, an na ken mugu. A ta n ga n paxani ɲaaga ti ken ŋa. N ke xoni n ta na ko, an ke ɲi annabi ɲimme ŋa ɲa da xalifa ŋa. Ken sawura n ke ga n da yi, n pawa. Bon, n ke ɲi tini ke ta daban nan toxo. An ga ra kini himbeya, soxana, an toxo ken maxa, an na heti a renmen ŋa, a da xatin ŋa, a da yinten ŋa. A na soxanan ten soxo na golli. Dabanun ga ra yiga na toxo moxo be, an da kiɲe ken paxe waxati ke be, a na ten sagay. Ke biren ŋa daba gumen xa daba, i na kine. N ke ga n da yi ɲa ɲana ko. Ma ken ŋuccendi, a biradu nan bugu daba ke di. A na xati, a xatindi, a yintendi, a renmendi, a musaxan su n buga di. A na ten xa soxo, ma ga kiɲe dabanu ɲi ga kotan paxen ŋa. A ni ten ŋutu, a na daban kine. A ti lemme, al hukm hukmak. An be ga ra ɲa moxo be, lewo na ɲa kun. A ra ten dabari, a musaxan ŋa baka ke dabandi, a kiɲe. Tegumen di, ten ŋutu, daba gumen xa ri daba ŋutu. Dawuda do Suleymani, waxati gabe ke me ɲi ɲana. Yaxaru hilli i da me soxi lemme ɲugo di. I ɲi kanpalle ŋa laxabure li, a do lembane diga. Lemme be ga toxo yaxarun su ti ku ɲa hori. I kiɲe Suleymani ya da moxon ko. Dawuda. Dawuda kiti, tina kini hoxore. I danginte Suleymani ti, bawara ɲa xa moxo, i da moxon ko. A ti ke xoni ga n da yi ke ma ɲana kundu. Hawen da mugu, a ra xiri xari na tirindi. Aywa, an ke ga n da yi an na ɲana xa moxo, n ga n tirindi lemmaxu do hawaxu. A ti n ke ga n da yi, an ga n da hinkini n ke yi. N ga kitini moxo tana di. A ti n da hinkina. A ti xari xiri rini. Da yaxarun xiri i do lemme li. A ti xa moxoni. I ti o ɲi laxabure li a ra lemme ŋutu. A ra ke xalle ɲa ŋutu. Ke ti ayi, a ra n xalle ɲa ŋutu. A ta xa ma me kita di, be su ti xalle ɲene ti yaxo. Sedan tano, sedan tano. A ti basin da di. Xati labon ŋa. O na kutu na taxandi. I do labon li. A ra saxadi koy wa xirini bane. Ho tugunen ti a toxo na ke na wutu. Ho xoren dunge tay an kuti. A ra bosi ho xoren ŋa na kini ho tugunen ŋa. A ti n bawa, a renme ga n da yi, a ma yi dunge nan kara. A ke maxa laxaburen di xalle ɲi ga ke xa nan kara, i su n perde a ɲime. Ke xa maxa himbe ga kara ken nan kara, a ke kundu wa an toxo birene hari a ga n dinge maxa. I ra kini ho tugunen ŋa. An ga da ruho hay, i kite gabe wona. Yani, awa mani koyni, habaxu, kini ho xore, an me ɲimmaxu ho xore, nga famiye tano Alla maxa na kini kome tane. A ra ken kini lemmen ŋa, a ma kini haben ŋa. A wa kini sere tana yi, himbe ga ti annabi ɲimme. Ti famuyen ŋa. Wala ke kota Dawuda yani xalifa. Alla xalifa ŋa ni muɲen. Mais ken di moxo su, a ma kaba an sage katta sere himbe ga na renme ŋa, a go himbe yimendi. Kina an ga ne hohoya, hotana wono. An ga na hohotu, hotana wono. Alla ganda bane tuinda ŋa, a na tammu mogonda ŋa. Ke sankoni meni ke ŋa. Ma kawa ngiani ke la, hotana wono, hotana wono. O ke su ni ken pakatin kite ŋa. Amma o kumu Alla faren sariyan di, o madhabu gumu ke kite di, i ra me soga di honne, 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 honne. Imam Malik madhabin di, dabanu ŋa nda sogoran bonondi wurondi, wurondi. Dabanu ku tuinten ta taxura ke ŋa ti yadantaxu ŋa. Awa, dabanu kuma siti, ma galle laxe ma soxayi. Ke bire ŋa daba gumu i wo noxun tugana. Wuro ɲagandey xoni. I tuinten ta ti bonondindey. Wuro ɲagandey. Ke bire ŋa an na ke amoyi dabanu ma sitiya, ma laxe ɲama texiya. Ke bire ŋa i wa tugana. Harandey gan kuŋu daba jonko ŋa a wa tugana. I na tugana xa moxo, i wara sogoran ximana hayi, i ga ra himbe bonondi. Ke te ga nda soro moxo wo moxo, misali, a wa tonnu karagi bugundini. Xa nda bono moxo wo moxo, xa anta kontono tonnu sikki ya. Ke bire ŋa i na naxato tugana. Parce que a nda bono sikko, a nda soro karago, kundo me naxani mani me naxato. Kendi a wa tonnu naxato, a wa ken tugana. Kenni gindey a suro yimme ŋa ma bange hina. Koy o hayi waxati be di sista tinde ɲaɲa honu sinu bane a onta hohotu. Amma gindey i ga ɲa bonondini waxati ke be a suro yimmen bange. A tuyi nanti a suro yimme, walma a na naxando ɲa di, walma a na wureda ɲa di. Ke bire ŋa anda yi haqe be yimme, ke ɲantu ke. Amma kiyen di i ga nda ten bonondi. Dabanu ku tuyinten ta ti yadayi ŋa. Nagana nta kapiya. Mi digi nagani illatu soxotenu ŋa. A ke bire banen banunu benu go tilana na li ten di. Daba gumen xana tegumen nan xabana i haqare toxo ten di kiyen di. A daba su i tuyinten ta ti yadayi ŋa, parce que taxendi a tuyinten ŋo hulani dabanu ŋo bonondini. Yo, ke ŋa nta konna yimendi. I digi i nagani xana buruto leɲa di. Bane bane benu go tilana somburunto. Mo na li tenun di, ke bire ŋa tegumen xahanan xabana ɲi ten di kiyen di, allo i ten do kunda banu naxa. Kuɲa ga nda bonondi, ke bire ŋa ken tugaru nta dabagumun kamma. Nxa i nda ra nagani, a na gamundi i tenun do me naxa xa. Walma nagana ɲimme wo no xa. Walma dabanu ku tuyinten ŋo ti bonondinde ŋa xa. Ke xoni wuro nda kiyen so an bana. Daba ŋa galle ŋa goru ŋa tu te bononde ŋa a wuro nda kiyen so bana. Andi ga dabanun nagani tenun do me naxa buruto lempe a wuro nda kiyen so bana. Nagana ɲimme siginten jondi a wuro nda kiyen so bana. Tegumen ŋo no, a nta no, a so bana a wa tugana. Ŋoreni moxonu bani yani doron. Tugaru ganta di. I ga nda diga nagani, nagani ranga. Himbenu go tilana na li kiyen di. Dabanu ku tuyinten ta ti bonondinde. Ken bane ani tugaru ganta dabanu kamma. Keni o ku madhabi ŋa. Amma Abu Hanifa madhabi ke ti, i ga nda himbe bonondi kiyen di walma wuron di ti tugarun ta di, maganta daba gumen go da bate. Bismillah. وسخرنا الجبال. Alla ti o ga xajandi gidun ŋa. مع داود. Dawuda danŋani. يسبحن. Gidun ŋa subhanallah konni ɲaana. والطير. O ra xanpi honu xaja Dawuda danŋani. وكنا. I xa subhanallah konni ɲaana kapay. Sabura. A hatenna wase. O ga tunŋa ɲa. فاعلين. O ɲa ke ɲa ŋundane. O ra ke ɲa Dawuda da, salatu wasalam, wala ke ɲa da. Alla da xannen kini a yi, a xannen na li. A ga nda bugu Alla hin konne nda a zaburu ke, a su duwawu, a su Alla tigaye, a su laxaru xasaye. Ken paxati ŋa, a ga nda xannen da wutu, an ŋa tini xannen bane he, timini yoku ɲan kapay. Yiluŋu ŋorni, gundu honu ŋorni. A ga nda sehe, gidun ŋa ɲimini. A xannen luŋen sabu da. A da gidun poloko na sabu ɲa giden nan sehe. A kin nan kaba konta de. وكنا فاعلين، haran kun maxa ken de kaba ko ŋa de. Wa o da ke ɲa da de. A ɲa xa da xuren kamma. O da ke ɲa. Ken karama ɲa, hen mu'jiza ɲa Dawuda da. Alla farin ɲuma tonundi, Alla da ken me ɲa wallun gaben da. Ahmadu Dasoki, Alla da ke ɲa da. Alla da xanne kini a yi, xanne be ga li. An da Alla hin konne yiluŋu ŋorni, gundu honu ŋorni. Bismillah. وعلمنا، o da Nabillahi Dawuda tuyindi. صنعة لبوس. A wa yetu yirame, mexen doroke yetunte, o ra da a tuyindi, ken xa hana dabariyen ŋa. لكم. An ku hadamarenmu danŋa ni, لتحصنكم. Ko sabura o na xa tanga ti ken ŋa, من بأسكم. A mi gajan xoten ŋa ti mexen ŋa, yalli an ku makanko شاكرون, a xa o ke neman kinni wa. Nanti sere hana be ga ra mexen doroken dabari, Alla komen ɲa ni, annabi ɲimme ɲa ni, mexen doroken pa an kun maxa yere, kebe a xa o ken neman kinni wa, nema ɲa ni. Dawuda kane mexe hatala ɲa ɲi maxa, an na sitan gidimen ŋa, an na sitan xoron ŋa, an na sitan taten ŋa, an na sitan kitten xarun ŋa. Na ya doroken ŋa na kitte lay, na xanne lay, na gemundan ŋa. Dawuda holana ke ɲa. A saxunte malikanu hilli. Banen taxa tanun ŋa, banen ŋa yonkolan ŋa. Banen ti a kini yugo sire. Maganta a na jamanen naburen ɲa yigana a di kore. A siren ni maganta. Ken sabu a ra Alla ɲaga. Alla na kitira golle kini a ya. I di korenŋa wo himbe yigana. I na jamanen naburen toxono. Ken sabu da Alla na mexen moxo moxon da da. An da kati mexen ŋa bane, a wo ɲaana kitten di xoyi mali. A wa futunu moxo be ga lada, a wa gusunu moxo be ga lada, a wa turumini moxo be ga lada, a wa kutunu moxo be ga lada. A wo mexen doroken dabarini yinbe he, tuntu he, tani he, xanpa he, bunne he, xasade he. A wa maxa xoyi mali. Alla da ke ɲa da. Arsa kini a ken mazhabin ŋa, mana ken sariyan ŋa. Alla fasara, Alla faran sariyan ni. Kanan ken law birene jamanen guren ŋa. An ga ni jamanen kanan ken ŋa, an musaqan ŋa bakka jamanen guren di. Nxa bil ma'ruf, bil ma'ruf. Ti moxo tuinten ŋa. An ɲa moxo xase, a do kitayen paxe, ken bil ma'ruf. Alla faran dangi halle. Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Ken ga dangi a Sayyidina Umar ni. Hinga bo. Adamaren pajun ga bo, kitayen xa hana ga bo. O, Umaru ti, ma Umaru di dunkonun ŋa yige ke nabure di. Basa a ro sugula, bakka o yimme hinu maxa. Lantaxin jagunde kitana, din daba mareye kitana, din soxe kitana. N ga nda bogu gilli soxoba, ma wuro. Wuron do kiyen su, o gollini jama ɲa da, ɲimme xallen taxa di. Ke bire a ga ni soxola baki ɲimme gollen maxa, ken di ndi n koren xa, o na bire a di. Alla faren xa to da, i ki sunna, i kun soro naxati sunna, o na ken dabari. Mais xara tarixun dirni Umar ra ɲa xa moxo bil ma'ruf. Umar ga na digi kara anda ɲi ida yigande ɲilla kota be, a ken kota ŋa ha. E an kunna ke de warna mani sawura. E to kunya ke wa. Awa buguni na kini garibunu ŋa aro kontonto ŋa. O wani himbe yigana gillo ga ma ya ke, a ga na kenya so. Umar suruma dumi, yirame ɲi worondini xanne ŋa hina, na ɲi kata bila ga ɲa hanka ŋa, i ga ma kemme rondini. An ga na ro nanta me hila. Bil ma'ruf. بسم الله. والريح. رضي الله. Umar radiyallahu anhu, waro. Ana ganan sitin denni. Ari na ganan siti Allah da. Ganan siti so anga watu. Umar kenni, hinga bo, ngara yaga sigindi, na yaga sigindi, na yaga sigindi. A golli dinanda kiyendi, a golla da wurondi. Na hankan bor laka ɲugo wara sagan kanne maga, a kena jopa. Ara kari ha yagare ɲugo Madina. Wurondi, na mbugu na ɲare, na diben pitu, ali osas odi kena brigade, Umaru yana jopa. Nahila be hayo maga ke, wurondi nan kahome sonka soni na nahila, a kena jopa. An ga na ta ɲa ke nda haramu, an taga kinanga ma yugo tana ga nda yari, a kena jopa. Wa kunni kunnu wa ken bala ken da hino, nga kena développer. Misire ni na lo bati wakati ga he, ho gara ho ɲana na aga kata baga ka buwa gandi ga ho ɲa, a kena jopa. Munye mo kampalle nga, kamme ngorni, kamme nta kange litini, anta gore litini, ana jinya litini, ka buwa gandi ga ho ɲa. Guma nga maga, andaro na ɲi xenxeneno, an gara ho ɲana, ana hagandi. Ena jopa. Anda ngari yugo, an nogo nga bugu, guma nga maga wa tinde dari. Anke, ken hi kurumbay de. Allah farin kiyen dangi, Aw Bakar kiyen dangi, ke joppe sisa, aw gumangina an surun qadi, anke ni an nogo ke hayde. Ibn Khattab, a sigi Allah da, arna dunga mawa. Ango hoto dinan de mande, gundondo bangayndi Umar ranya radiyallahu anhu. Tile muntaxun kempana kallen. بسم الله. والريح. Di hanke. لسليمان. Wala ken kaja Dawuda remme Suleiman da. عاصفة. Hanke be karayen ga xoto. تجري. Ala ko aya bane ni ruxaan. A ti kera asifa, parce que golle ŋen, tapi be Allah gara kine, shaytanu gara kine, nda ga woni asifa, hanka xote ŋorna wure na wutu. Anda kiye kamundi ke wakati ke be ruxa, hanka mullen da wodi gana, yere a ti asifa, aya bane a ti ruxa, hanku hillan kine, himbe gara wo, ado jaman wure, inda kiye kamundi wakati ke hanka mullen da wodi gana. Bismillah, tajri, a ni hanke nga wurunu, ti Suleymani yamariye nga, nan diga ti katta ŋuɲe nga, ŋuɲen be, o gara xeeri nga bonni, awa ke ŋuɲe di, ken ni Sami ŋuɲe ni. Allah ra xiri, Luti, ti katta ŋuɲe be, o gara xeeri nga bonni no. A hayi ga ti yere xari ŋuɲe ke da tora xeerin ga binno, Sami ŋuɲe barke ŋono de, xeeri ŋono de. Annabi ɲumun do xifaru, an ga ni ɲa tammuy, segun su bakanu ye. Segun su bakanu ye. Ken no xomina lenki, Siri su wa di, Liban yugo wa di, an na gamundi, ar Palestine, ken Sami. Noxu barkante ɲan de, Allah nta nolla wala abada. Qur'ana da xiri, an gaba aya bane, noxu barkante, noxu barkante. Allah faren na duwawu ɲa da. Sahabanu, i ho gabe xaburu ŋono, i ho gabe diga nuye, na sabu ɲa, a xibare be ga ɲi muki Qur'ana di, Allah faren ɲa konni moxo be, ke sabura ho gabe toxono, ho gabe yilleno. Allah ŋuɲen su konni, mais an da non ko bane, a na a tokini maniya, a xeerin ga benni, a xeerin ga benni. Bismillahi. وكنا O ku tunga ɲa, عالمين o ku ɲi tuwani, بكل ti شيء. Ho su, o gara ho kini Sulemaniya, o wasutu, wasutu. Ki baydo xore, ira miri na kine, a bangen su kilonu sikki sikki. A su kaŋe, a su xalisi xulle. A wo taxuna kamma a naxanen di. Kaŋen taxu ho, wuri xullen taxu ho, a su kamu sikki, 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 sikki. Wuri xullen taxu ho, tuwanu ŋo taxunu ken kamma. Kaŋen taxu ho, adama ɲumu ŋo taxunu ken kamma. Jaman kutten ŋo do kun palleya. Jinnan do seytanu ŋo do ken palleya. Kampi honu ŋo kampin na li i kampen kini me yi kiyen ta taxunu di. Hanka xote ŋo tapi ke wutunu, hanka mullen da wo digana. Na wutu soxoba kata kiyen taxande, kini xaso bane terende. Inda giri xanne lenga kata kiyen blaga xenu, hanken da wora xaso bane terende. غدوها شهر ورواحها شهر. Suleiman ke sabuda, a ra duna su mara. Aha, ni mara maniya, i su wa maranden di, amma na xi, xa salli, xa sumu, xa jakka, ay, a xi kata Bani Israila bane ay. Duna su ɲa marandini maniya, duna su wa hankan noxoni, a na ti himbe na himbe ɲa, xa ra kiɲa, xa maxa kiɲa, ŋa ngirindini, ŋa ntaxundini, duna su. Nxa Allan pin xoni, a xi kata Bani Israila bane. Taga ho bane be ga xi kata duna su yi, ken xempe ma ho lamini bane ya. Bane, i na min ta kin. Bismillahi. ومن الشياطين من Allati, ki halle, o da yemmun ga xaja dangani gilli shaytanu ŋa. يغوصون I wo tuɲin hangendi, له Sulemani dangani. ويعملون I do hinu ŋorni, i wo hangen ponu bugundini, dakaba nan ponu, hi kaba konto, i da worni, i wa kinni, na bure, a do kentana, i da worni. O ri xaja da. A di shaytanu ŋa gollini, golle tana yi, kendo kenta bana. I wo tagandina da, i wo sigindina da, i wo tagandu dabarni, adamare millanta me, a kaba kontenni, giloyendi, na ɲengendi, na maxendi, anta xene. O ra kiɲa da. Bismillahi. Wa kunna, o ku tunga ɲa, o ku ɲa tangandani, i dangani, ganda himbe dabari, i ra nta bonondini. Sulemani bane, kiɲa bane a da. Ken balle jinna ŋa nda ho dabari, a wa bonondini. I do sere ma kahu, mi ga lagara bonondini. A Sulemani xallen bane, Alla ti ra ken tanga. I nda himbe dabari kenda, i ra nta bonondini. Ken balle, i ma ho ɲa sere ra hina, mi ga ra bonondi. I wo hinna kundu ŋa, daru xa i wo kundu ŋa. I ga ra sorondi, i wa bonondi. Sulemani xallen bane. Bismillahi. وأيوب. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Allah ganda xeeri kinoy. A ti moxo siren kuyoy. No ya Allah ko siri. No ya faren kanna siri. No ya xarlen siri. No ya meda waga suya. Na xawon xeerin kinoy. Na xeero jamanen di. Na kiso tange ɲadi. To a mundano.